Jónges en meidjes, zeet geer d'r klaor veur? Dan noe de ouge en oere aope, want hie is de kinjerkraom. Kinjer, kinjer, kinjerkraom. Jao, dit is de kinjerkraom. Zing en spring dich boete óm. Doe zits op diene bokseboom. Eder week de kinjerkraom. Vrieje, blieje kinjerkraom. De kinjerkraom is veur. Veer zeen gewoen Limburg, veer höbbe ein eige taal. Det haet gein anger provincie haet det. Allein veer. Umdet ich 't thoes ouch praot en ich bin 't mier gewend. Ik vind het wel echt vet dat gidderinge in Nederland, en dat is niet alleen in Limburg, maar voornamelijk in Limburg, om de 10 minuutjes gewoon een ander dialect hebt. Dat vind ik echt vet. Omdat bij ons het dialect is gewoon heel gezellig. Als de kals is gewoon heel gezellig. Als ze dan in het Nederlands sprak, is het gewoon Nederlands, maar dialect is dan gewoon echt dat gewoon weer het hebben. Dat alleen ons ding is, wat niemand anders heeft. I've been up all night, trying to get that rich. I've been work, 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 working on my shit. Milk the whole game twice, gotta get it how I live. Jongens en meisjes, vandaag is het zoiets. Vandaag is de declamatiewedstrijd van het Veldeke. En dit jaar is het in Panningen. Nou, er doen een hele hoop finalisten mee. En die zitten binnen al allemaal in spanning te wachten. Dus laten we ze nimmer te lang wachten. Kom mee naar binnen en dan gaan we kijken. Ja, het is Kaantje, baby. Yeah, ben weer met die mattes vannacht. En natuurlijk zijn de meiden, had niet anders verwacht. Maar vanavond is het niet als elke andere nacht. Ik stapte binnen in de club en ja, toen zag ik het pas. Ze had die bam, diggy bam billen. Zo lekker dat mijn handen elke kant willen. En ik dacht van ja, die moeten wel een man willen. En kraantje papi was toevallig net een man binnen. Baby, kom op. Hey, vertel eens, wat houdt de declamatiewedstrijd precies in? Ja, de declamatiewedstrijd is altijd een heel belangrijk gebeuren ieder jaar. En veer zègke altied, de kinjer, het ouch de toekoms. Veer vinge dat kinjer geconfronteerd mótte waere mit het dialect, dat ze dat ouch in de praktijk mótte kinne bringe. Nou, en dat doon ze in de kringe. Dat geit mit wedstrieje door. En de winnaars, die kómme ein kier per jaor same. En dat doon veer dan in de declamatiewedstrijd, de finale. Ein mooi gebeure. De kins zeen dat dat geweldig geit. De kinjer zeen zeer enthousiast. En ich höb het geveul, ich bin geine kenner, mer ich höb toch het geveul dat het niveau aanzienlik omhoog geit. Nou, super, dankjewel. Ich bin verdrietig, kin d'r niks aan doon. De moed zak mich deep in mien sjoen. Kin waal beuke. Sjrieuwe, 't is hartstikke stom. Pap krieg noe werk, vreiselik dom. Want wae mótte noe verhoeze. Oet Rooj weg nao de Pie. We kómme wied weg terech. Hielemaol in Frieslandj, dao bove in ós landj. Dao wuuert pap baas van de Friese Courantj. En mam, Jochem en ich mótte mit, 't is neet good wies. Weg oet Rooj, weg oet 't paradies. Kin waal beuke, wil in ós dörpke blieve. Mer pap zeet det ich mer mót zwiege. Noeats mier mitdoon aan de declamatie van Veldeke. Gein vastelaovendj mier, gein OLS in juli, gein lekker stökske vlaai. De koffers zeen gepak, die staon in de gank. Kiek nao miene boekekas, nog mer ein lege plank. Kin waal beuke, höb op sjool al haje gezag. Staon te sjrieuwe, terwiel ich angers altied lach. Haje Rooj, haje dörpke van lol en plezeer. Mer weit, ich kóm trök. Later. Bin uch väöls te geer. Haje. Stress in de morge. Deze morge, de vreuge wekker, dae zaet dat se op mós staon, dat se die bedje oet mós kómme. Allein mer óm nao sjool te gaon. Kóm, geine tied óm nao te dinke. Snel, snel, rap, rap, kleid dich aan. Mit twee bein in eine bokspiep en die moewe hange óngeraan. Alles zit deze morge taege. Doe vils haos van de trap. Kums se dan de keuke binne, kriegs se havermoutepap. Bah, wanhaopig zeuks se noe spulle. O jee, de agenda bis se kwiet. Hie neet, dao neet. Dan mer zónger, angers kums se noeit op tied. As se dan de straot oet fiets, valle de ierste dröppels raege. Lekker bite, de kitting d'raaf. Alles zit vandaag taege. Deze daag is slech begónne en deze daag kump noeit mier good. Morge mer weer opnuuj probere en morge weer mit nuuj mood. Jónges en meidjes, ein groeat applaus veur Senna! Ich hou mich toch paag, mer ich waas vlot bie de dokter traag. Ich zoot vol straas en mit eine vinger in eine flaas. De dokter bekeek zich det geval. "Ich höb de oplossing al," zaet 'r toen, boem paaf. "De vinger mót d'raaf." "Dokter, det is toch neet waor?" "Och, det is mer effe snieje, dao hoof se neet van te lieje." Dokter, hou 't noe hiel vlot, die verdomde flaas kepot. Tja, det is noe de paas. D'r zit nog statiegeld op die flaas. Dus het begint al aardig spannend te waere. Ik gaon gewoen effe metein nao de ierste vertellers. Wie vinjs se het tot noe toe gaon? Hiel väöl talent. Ich verbaas mich ech euver de kwaliteit. Hartstikke good. Wen het zoe wiejer geit, noe, dan kinne v'r nog get verwachte. Ja, ja. Good, effe nog ein emes vraoge en dan gaon v'r weer door. Vertel, wat vinjs se d'rvan, Sylvia? Ich vinj het hiel sjiek tot ze bie de kinder gaar neet zuus tot ze zenuwechtig zeen. Want ja, ich kwaam net op en struukelde al drek euver mien wäörd. Mer det is bie hun totaal neet het geval. Gank zoe door. Nou, dankjewel hè. Applaus veur de jury. Kal mit oma. Oma zaet: "Kóm ins nao de wolke kieke. Vinjs se neet det die op sjeupkes lieke?" Mer veur mich höbbe die mieë mit SpongeBob te make of Harry Potter en Star Wars die zich rake. En zie zaet ummer sjoon en braaf taege vet en gaaf. "Doe mós get helder kalle," zaet ze es ich get taege häör zèk. "En zèt 'm get zachter," es ich de radio aanzèt. En es ze zaet: "Höbs se al geraekend en gesjreve?" zèk ich: "Oma, ich bin al aan level 7." En bie: "Kins se die name neet oet de kop?" "Oma, die zeuk ich waal op Google op." Ich dink det meziek häör neet väöl zaet. Bie rock dink ze aan kleier die ze aan haet. Bie blues zaet ze: "Wat ein sjoon kleure." En zónger batterieje kint ze niks heure. Bie sms'e en chatte geit het ouch al mis. Ze dink det wied neet kobie is. Mer v'r zoge allebei dezelfde veugel vlege. Keke same nao wie hundjes het dege. V'r höbbe ónger ós twee in de raege gestange. Same gegrene wie opa doed is gegange. Kiek, zie slik waal pille, mer of veer zoeväöl versjille? V'r zoge allebei dezelfde viever bevreze. Buim de blaer verleze. Kiek, zie verlus waal get haore en de teng. Mer det ich häör zou verleze, is mien groetste eerlang. Daorum zèk ich hiel hel: "Oma, ich hou van dich.nl." Op kamp. Ieder jaor ginge ze op kamp nao ein plaats hiel wied vanaaf. Poeh, det leek mich toch zoe gaaf. Ein kamp veur de hoegste groepe van de sjool. Ik wis geliek det ik det ouch wól. En eindelik waas het dan zoe wied. Ik waas mien kleuterhurkes kwiet. En mochte mei nao ein kampeerboerderie in Wormerveer. Op de zölder loge weej ós logbedde neer. De meidjes en de jónges aafgezónderd. Anders kriegs se toch mer gedónder. D'r woorte spannende spelle gedaon, euverdaag, mer ouk 's nachs in 't leech van de maon. Weej speulde ins 't bèstegeluudespel in 't duustere bos. Zelfs de leiders krege kiepevel. Weej móste bèste vinde door ze te rope, 's aoves laat. Dan maakde die e geluud en weej al zeukend op paad. Den eine nao den andere woort ontdek, mer eine, dae kóste weej mer neet vinde. Det waas gek. Wie weej ouk "sjaop, sjaop" repe, weej hoorde gen geblaat. En 't woort intösse toch waal erg laat. Inens reep Jeerke: "Kom ins vlot kieke, hé." Weej nao Jeerke en wo stóng dae beej? Dao loog tösse de struuk 't verlore sjaop. Mer gen geblaat, nae, hard gesnurk, dae loog in depe slaop. Jeerke zag: "Dae haet zeker sjaepkes geteld en is toen tot in slaop geveld." Groeat applaus veur Mila! Veer fluiters. Luuster nao dees vogeltaal. Mien mam, det is 'ne nachtegaal. Mien oma snabbelt kwiet, kwiet, kwiet. Mien breurke liek 'ne graasparkiet. Ós pap, det is 'ne vette moets. Mien tante die eur veer poets. Mien zuske löp op hoege buurt. Oom Jan is óm zien veerke luurt. Mien neefke is 'n wielewaal. Mien nichtje is van achter kaal. Jao, mien femilie is ein groot orkes. En ich bön de flierfluiter oet 't vogelnes. Ich doot gen klap, bön zo lui as de pes. Toet 12 oor 's middags lig ich lang good in mien nes. Ich höb gen geld, ich slender door de straote. Van Hermano, zo höbbe ze mich 100 euro's veurgesjaote. Mer as ze aan mich vraoge: "Wo blieve noe ós duite?" dan zèk ich lachend: "Dan kènt geej allemaol nao fluite." Hé, langs mich zit Ton en Ton is de veurzitter van de jury. Ton, vertèl ins, wo mót de jury precies op lètte? Jao, veer mótte op allerlei aspecte van wat de kinger dunt mótte veer lètte. Veer kieke nao de miem, dus de meneer van bewaege. Veer kieke nao wie ze de zake oetspraeke. Dus wie ze, jao, dat veer ouch kinne verstaon in de zaal, zag mer, jao, wat ze precies vertèlle. Veer kieke nao de boodsjap, dus de inhoud van de teks. En of ze de teks ouch e bietje begrepe hant. En dat ze dat ouch mit emotie kinne oetdrökke. Is dat neet kei meujelik óm te jurere bie zoeiets? Jao, ich mót zage, ich han 't noe veur de derde kier gedaon, mer 't weurt jeder jaor meujelieker, kins se waal zage, jao. Mer wie kint dat dan, dat 't jeder jaor meujelieker weurt? Jao, ich han 't idee dat 't niveau ummer hoeger weurt. En jao, dat merks se dus ouch gewoon in die finale dan. Nou, super, bedank. Vertèl ins, wie vinjs se 't tot noe toe gaon? Jao, gans good. Jao, d'r steit wat. Jao. D'r steit ech, jao, dat klop, jao. Jao. En dat is sjoen óm te zeen. Jao, heerlik, hè? Jao. Geniete. En de lètste vónj ich leuk, de taegesjtèlling van... Die zag d'r gedich op, dan waas 't Mila. Jao. En dan 't veur- en 't naogesprekje is ze hiel ingetoge, hiel besjeie. Jao. Heerlik, jao. En geej? Nou, ich stóng d'rvan te kieke wat die kinjer allemaol durve zomer veur de microfoon. Ich vinj 't geweldig. Ich vinj 't ech super. Benieuwd wat nog kump. Jao, ich bön ouch volop aan 't genete, jónges en meisjes. Dat mós geej gerös weite. Ouch al bön ich gein jury, ich geneet d'r ouch volop van. Mer ich bön blie dat ich gein jury bön, huur. Want, poeh, dat liek mich toch 'n hiel zwaore taak. Gezag, ieëste jaor, dat vinj ich bès. En mien vriendinne, jao, die doon ouch mit. Ich höb sjtrievers noe al op de maag, want veer chille de ganse daag. Veer viere, dat is al geslaag. Hey! Gezag, ieëste jaor, dat vinj ich bès. En mien vriendinne, jao, die doon ouch mit. Chille de ganse daag. Het weekend, dat is al geslaag. En in zomertied, dan kan ik zwemmen. Geniet van het strand en van de zee. Dan zit ik altijd de bloemkes boete. Ik zeg, ik, wat wilste nog meer? Oeh. Ah. Fieste. Fieste, fieste, ja, dat vind ik best. En mijn vriendinnen, ja, die doen ook met. Ik heb de kriebels nu al op de maag, want we chillen de ganse daag. Het weekend, dat is al geslaag. Hey! Fieste, fieste, ja, dat vind ik best. En mijn vriendinnen, ja, die doen ook met. Ik heb de kriebels nu al op de maag, want we chillen de ganse daag. Het weekend, dat is al geslaag. Hey! Dankjewel. Dames en heren, geef een groot applaus voor Janneke. De grootste truc van 't netsje. Abracadabra. Mama, dich doon ich voet. Papa, mit dich is 't gedoa. Opa, doe verswiens. Oma, doe hils op mit bestoa. Abracadabra, binne mie revier zal jenne nog zier. Abracadabra, nog ing letste kier. Oei, noe bin ich d'r zelf neet mier. Rammel van de honger. Mam, maag ich ein keukske? Nae, kind, veer gaon zo aete. Mer det ich in de greu bin, is die volges mich vergaete. De erpel mót ze nog sjelle, de was mót nog in 't raod. En ich höb zo'n honger, ich gaon bienao van de draod. Eine appel dan, det is toch gezóndj? Kind, höb geduld en haes effekes diene móndj. Doe wits neet waat ich allemaol doon op eine daag. Ich laot mich ech neet jage door dich, kleine blaag. Mer es mam effekes baove is, dan griep ich miene kans. Die keukstrommel geit laeg, ich maak eine vreugdedans. Hiel sjtil de deksel d'raaf, waat geit det dink toch sjtroef. Heur ich ze noe op de trap, drie keukskes in de móndj. Roef. Dan sjteit ze in de keuke en zaet: "Waat kieks se raar, begint toch aan dien hoeswerk, 't aete is zo gaar." Dao vluug ze weer haer van de keuke trök nao baove. En óngertösse ruuk 't lekker oet de kaetels en de aove. Die keukskestrommel kiek mich aan, ich kin mich neet bedwinge. Groot waere en honger höbbe zeen versjrikkelike dinge. De trommel völt, waat ein herrie. Mam kump kwaod nao ónger. Sorry mam, mer zo klink 't dus es se rammels van de honger. Waat ein oma. Mien oma. Det is pas ein sjieke. Dao krieg ich altied hiel väöl van die pieke. Verjaordaag, kermis, Kersmis en niejaor. Dan sjtuit ze al gaw mit de beurs klaor. Oma vindj det veer good mótte liere. Daorum, óm ós te iere, rinkelt bie eder rapport de kassa. Nae, nae, gein groot massa. In mien roead beurske doon ich al mien cente. Op de bank krieg ich nog get rente. Eine kier in 't jaor gaon ich get koupe. Gezellig mit mam door Ech op loupe. Winkel in en winkel oet. Ich kiek aan eder roet. Oerbelle, ein sjelke, ein bluuske en ein rökske. Ich staon oere te dreie in zo'n pashökske. Op 't ein van de daag gepak en gezak nao hoes. Óngerwaeges nog gaw ein ieske op de voes. Thoes alles nog effe good bekieke. Dat rökske nog effe strieke. Dan veur de spegel of 't al good pas. Vervolges op eine henger in de kas. Zóndig bie oma op bezeuk in mien nuuj kleier. Dat weurt leuk. Mer dat is neet zoe nao miene zin. In mien roead beurske zit bienao niks mier in. Mer gelökkig is 't weer gaw kermis, Kersmis en niejaor. Dan steit oma gewoon weer mit die beurs klaor. Ein eiketske springk mit groeat gemaak van einen boum bie ós op 't daak. Striets oet den haof get nuutjes weg, kruup snel in ein hökske ónger dek. Hoeg in de boum zitte merels en musse en nog anger veugel zitte d'rtösse. Ze wille get aete, vlege aaf en aan. De hek liek waal ein landingsbaan. Mer o jee, dao vlak achter de moer lik eine dikke kater op de loer. Hiel rap zien alle bieëste weer weg, haet de kater efkes ein pech. Want ja, dat geit natuurlik ouk mer door, hè, dat notere en 't beoordeile enzovoort. Vertel ens. Ja, dat is hiel sjoean. Ich vinj dat zo sjoean es die klein drubbelkes kómme. Wie noe op 't les, zo wie dat haet gedaon. En die staon d'r dan frank en vrie. Ich haw 't mich zelf wille zeen doon. Ich haw 't neet veerdig gekrege. Nou, hiel väöl complimente daoveur. Ich vinj dat 't euver 't algemein ein hiel hoeg niveau haet. Dat is ech zo, dus doorgaon. Hie zit in de zaal mit toneelspelers van de kómmende tied. V'r gaon sjoean tied mitmake. Ja. Mótte ze waal doon, hè? Ja, zeker wete. Nae, dat is 't. Oké. Dat waas 't. Nou, hartstikke bedank. Inderdaad, ich vinj 't niveau ouk hartstikke hoeg ligke. Ich kan nog hiel effe bie uch vraoge. Vertel. Ja, ich kan mich allein mer aansloete bie de vörige spraeker. 't Is ech ein hiel prima niveau. Hartstikke mooi. Laote v'r zo doorgaon. Nou, applaus veur uch zelf. Mie breursje. Mie breursje, dat is d'r Vinnie. En ich wol uch get vertelle euver de krankheid wat hae hat. Dat neumt me epilepsie. En daodoor lik 'r gans stöks plat. D'r erme kaerel kiet boem paaf um. En um dat aa te zieë is neet ummer sjun. Dao kunt d'r krankewaan mit väöl sjandaal en lik 'r werm in 't spitaal. Ze sprietse 'm dao get in 't blood en miestens kunt 't dan weer jot. Dan durf 'r weer mit nao heem en maak ich 'm ein boterham mit zeem. Moele en lofe kent 'r och neet zo jot. Hae zit bauw nuus en velt väöl op de vot. Mer 't is neet allein mer elend wat v'r mit d'r Vinnie hant. Hae hat os ee dink gelierd, dat me mót genisse van 't laeve en dat is bestemd neet verkierd. Dames en hiere, gaef ein groeat applaus veur Claire. Mien meutje. Mien moder haet ein huutje. En loestert mens, wat 'n gesmoes. Dat huutje, dat druugt ze allein mer thoes. Dat huutje, jao, dat haet ze ierlik waor al minstens 25 jaor. Ze druugt 't nog van tied tot tied. Dat huutje, dat wurt ze noeits mier kwiet. Dat huutje, jao, dat zit d'r toch zoe kwant op 't huuegste stupke van eure handj. Ich dink dat geer dus noe waal witj dat 't ein vingerhuutje haet. Good ete. Veur den ierste kier ging Sielke mit pap en mam oet ete. En amper wore ze aan taofel gezete, of de soep woort dampend binnegebrach. "Waat is det veur soep?" vroog Sielke onverwach. "Ossestert," zag mam, "en die smak hiel good." En terwiel 't op zien stool te wiebele zoot, sjuuf ze de teljer weg en zit: "Die eet ik neet. Ik weit wo de stert gehange het. Ik wach wel op de friet mit mayonaise. Dan bin ik tenminste lekker oet ete gewaes." Toi, toi, toi. Dames en heren, geef een groot applaus voor Masha. Plat moele. Wat is er noe mis mit oze Limburgse taal, vraog ik mich dikser aaf. Jóng, dao bove in Den Haag zien ze hartstikke gepaaf. Veer mótte van die ABN gaon moele. Hollandsje kak, zulle ze bedoele. Loester mer nao deze moelejan. Ik weit d'r ouch neet alles van, mer kint geer nog echte Limburgse weurd? Höb geer alles van ein uif, por, zwaar of boumspek geheurd? Of kint geer deze nog? Vitsels, riestartele of eine kattekniep, de oetspraak oenmoekel of Maria Ziep. Zjus, en dat bedoel ik noe. Wo mót 't dan mit ós Limburgs naotoe? En eerlik, misschien is 't neet mier van deze tied. Mer ABN, zo rake veer dit cultureel erfgood toch kwiet? Dat is ouch vas wat Rowwen Hèze mit zien leedje het bedoeld. Het is ein kwestie van geduld dat hiel Holland Limburgs... Nae, ik haoj 't mer besjaaf. Moelt.